Mizoram te hi. As bang hi fa ka sa. Aqua powder rest ta hi ai. Lut tai. Top down. Pasal sal le lau thong e tangval kit sin. As kong khelor mi ni tak e. Na voice, na background voice. This is a simulation game set in a virtual world. Na stream theihna lam a, mi thak ve kon por sak chi lam a. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Team match, let's go. बात ऐसी नहीं बंदो। खाना खा गया भाई। Ah, bit. The blue team has scored for the first time. Bhai, no sound, what happened? Bhai, no sound. Kena sound, kena sound. Aw lou ding, aw lou ding. Ai ha, sat ta ve. Let me use Uzi. Uzi chu om, M4 ma sa om na chiu. Glitch tam lua mo tulai. Bhai, not coming out. Motherfuck. Bhai, yeah, yeah. Change the gun, change the gun. I mean, use. Kia zo ging thau M4. Ging lou ta dai. Ging lou ta dai. Good sound, good sound. Ai, ai. Enemy te lam hiai leh M4 Glacier nei kha ahi mai. Ah, enemy te lam. No mercy! Cover me! Oh, bhai, not even single sound, man. क्या हो रहा, क्या हो रहा है भाई? अरे, मिनी ना पुश। Sai. Are, M4 Glacier nei pa, Deagle hoih lel hi. Kap le chu. Laura, tu la dong le na. Ah, Glacier nei pa chu. Deagle hoih. Ni bo. Deagle pe sa mai, ken M4 nei di a. M4 ma man wan ti de ma so. Bhai, what gun they are using, man? Color is coming out, bhai, white color. What? M4 Glacier. M4 Glacier, M4 Glacier. अरे। So nice, na? So nice, na? Yeah. Red team is in the lead. Reflex over. Reflex over. Hey, yeah, hey, yeah. No sound, no sound, bro. Too hard, too hard. भाई, oh, Glacier वाले को Glacier मार, भाई। Kill to Glacier boy. Yeah, very expert, very expert. That point, that point. Not expert only, bhai. Hiding there, so he is shooting. Camping, camping. Are yaar, 50% bei ta ai. Ai ha, 50% bei non ta, sawt ki-stream thei kei. I want to kill this Glacier, man. Booster, booster. The red team is unstoppable. One deck, one deck. Killing spree. Ah, phone lag non ta. The red team. Cover me. Ai, ka phone lag non te, guys. Phone lag luai, poi. Be careful. You're New device nei chiang a chu hoih deuh stream ni mai. team is about to win. Cover me. While they are using Groza, Laura. मादरचोद। Team victory. Not here. Nice, nice. Request hak pang ngal di. Leader ni. Hello. Leader. Vai te maw? Naga te maw? Naga. Ngin tak sim ma, oh. Google Baba. Google Baba. Hold on. Create hon di chu. Ki har 20, 20 nei dek pen. Oi, oi, tam jep, tam jep. Any sound? E, kei leader ka pa maw. Classic duh maw? Shotgun a mission ka push ngai, shotgun. S12K, S12K ngai. Any mode, any mode, any mode. Classic mode, classic mode in the Erangel in classic mode. Hello, classic mode hi mem hia? Kono. E mode khat kon so so. Let's go. Viewers te la khat om ka sa ni. Def 50% bek hinta e, bit zo 84. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Lol boy. Please play in moderation. Take frequent breaks and play responsibly. Hong pai jo gane armane karne ke saath. Phone a lag leh chu stream suk toh mai di. It is showtime. It is showtime. I chia rau ne armane ke saath tar chidan de talo. Patla mai yama. Good luck, mate. Good luck, mate. MS bang dah pai? 2 to 103 ms. YouTube Rexy X-Men. Tuni tak streamer and viewers. Hello, guys. Hello, guys. Donation ba om, om mo le le, hong lut na di om mo lo di. Ade, kan le ta na. Excellent work. Ka view sak bi bot. Mo sa mo ham. Lo, da tha lo, da tha lo, mo ham. Kin count lo. Hi la streamer viewers ten za thodi hiai pen. Voice on kei hiai pen, kiwa nai cha voice on. Apro pa, apro pa ham dek kai chu. Apro pa. Ah, skin la leng o mi. Na ko smooth tin mil, na ko smooth tin mil, na. Tuni kam ni, tuni kam ni, tuni kam ni. Up. Wale seven eight a room am. Wow. Wow. अच्छा। Apan bang, bangzah prize wale kon bang. 11K. Wow. Oh. Wow. Wow. Opio. No, NPL kap lou. Koma kap lou ka ut ut. IGL pa bang ut a ut hi NPL. T3 kap. T3 kap. Khatvei chicken, khatvei four. Top two am. Top two am. Wow. Nong china siam ve wale AFC te. Enemies ahead. Team, team, team bang di. Ko kim. Thau vang delay, guys. Teki khat nei. Teki khat nei. Karna te hing, huai ka toilet ngai zom a di ken a top tan. Mi ka thah ngai a, mi guk. Bolt action sniper rifle sang mi guk thah ngai. Khat le thah ngai la. Mi minthi ki thang ema vai tu la. Mi zo tel le zan la. UMP ngen na. Chi chi mai. Khuan la plom khalau mi ben la pimukhalau di kau bek khala mung a mah dinsian khuan sok deh le tu la pin khuang hale dinsian di bata a tu di bi ben. Guys, scope na nei la ka de yo, guys. Kaiti ni mo. Okay, ka de. Eni sang. No khua koi la ke Lamka ma. Lamka ma no khua. Vest level 3 de ha, guys. I got supplies. Bang veng a um e. The war Japan lena. Yang tam lam ka. Kei chu bung wa lam kei mai. Milai, milai, milai. Ai, kuem. I got supplies. RIP, RIP. Om lo ta la. Awesome. Thanks. Senpai big fan, thank you, thank you. Bang cha tu la yang ki mu ngai lo la nang. Senpai. Oh, ki mu lo. Boss go. Wait. Are, kena lut hal helo, ka pang na mun lem lo. Ke number two nun lockdown. Khau e. Kuan tu le thoma na. Ram yo. Ram yo mo, guys. Pai ram yo mo, guys. Thoma no ko ko me no tam tin au che. Hey guys, I need seven point. School में बंदा है, आ जाओ guys. Uzi तो, Uzi तो करना ही चपकी नहीं है, guys. Oi, oi. Ui, lo mon ki ka. Hacker hai. Hacker? Hacker di bang ne. Chilang. Ki knock pai vele hai. Ki rush lo de. School, school hin ka thei. School chat lo e ka. Rak te bang. हाँ, हो गया. Apartment la pek hi. Enemies ahead. Dai zu lak te. Kam, sa ko. Ken kon sa di. Uzi to, ka nai thau bang chu. Ai, ngal lo, koi lo. I zat siam le. Char number two. Ka tier protection on koro. Alaya, oh, alaya, alaya. Emo. Alaya pa, alaya. Alaya team yo. Kichai thoi, a lang lang miom. Enemies ahead. Kichai, kong lut, kong lut, kong lut zo. Lut kong som di. Ya, kong kha nua. Nice. Number two. Alaya team one na ko. Cover, cover. Nice. Awesome. Cover, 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 guys. Nice, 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 nice. Ya, om. Nice, nice. Alaya, alaya team no lo wo. Hel ka tunga. Ah, smoke. Sorry. Kai tunga pa om lam ka thei sama. Smoke tam lo ka buai zo. Fek. Alaya te bei kisa hi. Kai tunga khat team por na me zela. Five point hana mo. Khala ka ba pai di, apa nama? Knock di bawm. Go, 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 go. Are, bang la. Eh, sepuluh mana nam. Nak tam lo he. Okay mo. Plus 7. Yes, lu dikit ya, oh. Plus 7? Plus, mo. 7 ki plus ke. Tier protection ko ni. Okay. Ka lawm den ngang, ya. Ka guna. ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई. Oi, ki knock ho. Hong tai, hong tai ho. Oh, yeah. Open, open, kapo. Sky trap. Shot tu. Invite them, kena village. Oh, open tai ho, ke motel di ho. Let's is too damn, man. Exit, exit, exit. Kua sa te he vai te, what a difference, kua ka sa kua te. Cham cham mai. Oh, bhai, six point. Wow. Wow. 6.61. Kapse kep bia na maca halihauta lo de jenu a month o bia o mina threat. Mizo te kon invite mai di. That's true. Aku push di. Soma. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Create am depend as M762 de huai eh. Take frequent breaks and play responsibly. Mok, mok. Ka position full of one chen hai ha tua. Dak ya, dak ya, room dak ya, hoi di a kipan, kipan pan. Tu ta viewers som kena stream. Wait for me. Na, I feel bad, and he mo that too. Come on, let's fight. Ai ya. Kau mana lawan ni bak tiki kau eh? Huh? Princess Miller. Wait, wait. Let's go, let's go. Fight, ka ve fight, tunga, fight, tunga, fight. Tunga hiai energy la ve. A thau noh a. Line up, pua pua mo nang toh, witch toh, red eye toh. Sesin. Hot drop a pai ole, let's go to. Yes, Naya, I mean Novo. Hot drop. No gun, okay, no gun. Seriously, no gun. Come on, come on, I go back today. Adam, oh, so many enemy. Adam vak ka ring lou. Kana nate. Seriously? Hai, hai. I ni mood khoswak ta hi, guys. बहुत बहुत बंदा है। Just like headshot, headshot sound nawm lah hoih zo, headshot chi. Kan pistol nei. मुझे गन दे दो भाई। I need gun, I need gun. As था हम लोग सब वाला। Eh, set to. Lam ko ma. Ai, ai. Ka yom pi tang do in chin a, M16 in chin wa, ka khe de. Sa, mobile. Bro, gun, gun, gun. Pistol nei. Mobile ko ni ko mo ta di. Ko to di. Ko to di. Kana ngak be wano de. Koi lah na kipan ke, kipan ta lak lou. Ah, ya lo. I wanna spectate be na mi pro gameplay khong. OP award. OP water. What a one ammo, only one ammo. I lut sa ma, a kluk na, kau maw, i ma squad, squad em tu khawm ta le, lut le khat. I lek lut khawm pek in maw, mi kikap ta le, khat bei thuan kap maw, bek tu maw. Eh, ye le, cha hisab le. Eh le thau a. Ama i lut sa, ke le thau a, maw cha, i lut sa. Lut de khat box haram na le. Mi di le, lut khawm te, te cho, ka dia to, ki kum yak le. Drop khong de cho. Huai jak a. Cho. Drop zaw hi lou. Drop lei tho mai, i lut khawm vek noi noi ve wai. Ni lut khawm lou. Ki zaw lut khawm vek. Ni lut khawm lou. Kou zaw lut khawm vek. Madarchod, si chat lel. OP reflex mahia bang chu. Very OP reflex or. Kon pai, ken kon that, ken kon that, ken kon that. OP reflex or are maki. Are tai di. 90% bei non ta ha. Level 4 bou hi chila, ha, chu. Ha? 100% bei ta di a. As Jio pen ka zat nai da inga la. A them ka zat Jio pen net tha lou lou, Airtel ka stream e. Airtel ong gin gel lai sa lo wi. E Jio khat ina. Suah da pen mai. Okay. Come on, let's help my friend. Let's. A chi mawk kei. Koi ham na kong pau. No, mek dan siam nai lou te va mek phot lo. Siam sai ba ba khot chu bo. Huai jak a cement tok tok hiai, mai da mek bang khol lou maw. Ti huai za chi khol. Hi ngal lou, no ni chi phat de ke du. Na tu push dan khat ngai tua diam. Si, si, si. Koi ke ke ba tok sak no ni tu, tupi hon tok kha di, tok khai ni, tupi hon tok khai ni te. Suah du khong ki luak kha maimai te tupi. Ka thi chu. Bang mun sa thei chu. Ken 5.5 ni. Non phat phat len. A suah du le wa si ke pen chu a. Lim na chu. Non phat phat len chu. Ni bou, ni bou. Ai pen free, ai pen free. Koi school a kai lah, bro, na? Sang. Eh, kia so git lo mama pulang. Sa tu na koi school a kai? Come on, come on. Pulang ka pia ma khat in thau nei ji ke ta ngam lou. Pulang, pulang, pulang. Pia kan waya. Ka push dia. Mira ka le lut, thau nei lou khat. Thau nei lou, no, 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 no. Hello guys, ka stream on a et sak ngal ve, hiai lak a om te bek in. Mange. Ka bawl ta chu. Acha. Eh, na thom chu la kha. Ma. Kon pia, kon pia, kon pia, kon pia. Tuni'n na te mu ba koi hita lou maw, na lim la na, sang lim la na. A koi maw sang. Sang mai. Mai mai. Run, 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 run. Sapa ba. Go, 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 go. I tunga maw, ino ai maw. Koi lak loi. Eh, maw he kem ba ka to, he kem ba ka to. Ino ai, ino ai, ino ai, ino ai. Kon that ma nei nga hi ken mu lou chu na bok pe po mai. Aning la ma hi to la ma. Kia dur mai thei dia ma. OP. Bolo pe nong masa bolo pe. I don't know, I'm dying, man. Yeah, five point bui, yeah, five point bui. En ngai le ngai sak no lou i va lut. Number 3, number 4. Oh shit. Fine ball. Fucker, man. Na ball le na out ball. Hui la pang, eh, lo na la pang tan ka be be le se ho mai. Be ba diu. Dena sui. Eh, om lai, om lai ta chu. Ba, kai lam lai. Yeah. It's okay, it's okay. Go, go, go. Felix kon invite di. Pro tak tak te. Ka thih lou lai chu. Hun diam. Lo hang hita, lo hang hita. Daryl has left the team. Hey, what the? Hey, kill him, hey, hey. Rush, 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 the two come. He nang on cover, no ken rush. You have used 90%, you have used 90% data. Lagi. Em. Mi zo pa lan dut on. Are, mi som turin ne em chil out ni. Kisa theina e. Keu ko mai. NOC potato. Bangchia tuni tak invite pe min reject a khat ve ve la. Reject mi na accept ut ta ta che invite bang ta ta min. Kisa thei dong a live stream le off mai di. Battery le 90% beita. Hello guys. Mangpha un, na vek in, viewers teng. Stream no